ꓕꓲ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓖꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓽ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓟꓸ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ-ꓗ ꓑꓰꓸ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ-ꓗ ꓑꓰꓸ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓚꓳꓹ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓚꓳꓹ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓖꓽ ꓡ ꓡꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓚꓳꓹ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓢꓳ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓴ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓚꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ I do ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓾ I'm doing ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ I have done ꓥꓪ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓡꓰꓳ꓾ and I will do ꓥꓪ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓢ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓙ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓲ-ꓓꓲ-ꓩꓲ-ꓠꓲ-ꓔ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓢꓲ-ꓑ-ꓡ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ꓿ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓣꓷ-ꓠ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓑ-ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓑ-ꓢ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓙ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓙ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓢ ꓲ-ꓓꓲ-ꓩꓲ-ꓠꓲ-ꓔ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓢ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓢ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑ-ꓢ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓪ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓓꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓙ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓲ-ꓓꓲ-ꓩꓲ-ꓠꓲ-ꓔ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ꓾ ꓢ ꓟ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ꓾ ꓡꓲ ꓟ ꓩꓴ-ꓚꓴ ꓑ-ꓩꓯ-ꓔ ꓗꓷ-ꓔꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓴ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ꓾ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓲ-ꓔꓯ-ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓪꓽ ꓐꓷꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓠ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓢ-ꓐ-ꓢꓗ-ꓡꓯ-ꓐ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ-ꓐ-ꓢꓗ-ꓡꓯ-ꓐ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓑ ꓥ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ-ꓗ ꓑꓰꓸ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓔꓯ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓖ-ꓣ-ꓟ-ꓡ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓩꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓸ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓡꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖ-ꓣ-ꓟ-ꓡ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓢꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳꓸ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ꓾ ꓗꓳꓸ ꓕ ꓐꓳ ꓫꓬꓻ ꓣꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓗꓽ ꓟꓯꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓖꓴˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓖꓲ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓐꓳ ꓦ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓥꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ꓾ ꓔꓱ ꓥꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴˍ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓥꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓬꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓚꓬ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓡꓯ ꓚꓬ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓳ ꓤ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓪ ꓚ ꓐꓴ ꓖꓲ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓟꓳ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓪꓰ ꓓꓪ ꓕꓲ ꓙꓪ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢ-ꓐ-ꓢꓗ-ꓡꓯ-ꓐ ꓬꓰ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿